Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pran laparol lo sa Mosyon pour en rezon prensipal. Se ki mwan personnelman e mon konnen ki mon bann koleg isi lo lot kote latab in toultan mars lo en prensip ki si nou vwar en keksoz mal in arive e nou pa dir nanryen e nou pa fer nanryen, demen nou pou ekspekte ki si nou, nou fer en keksoz mal, sa ki vin apre nou li osi pa pou fer nanryen. Alors i nou responsabilite konman Manm Lasanble pour nou regard en sityasyon menm ki annan 10an, ki annan 20an pase, me selman kot in angaz oubyen afekte larzan piblik, i enportan ki nou fer sa travay. Napa en statute of limitation lo kantite lannen ki nou kapab vwar keksoz e investigate en sityasyon. E nou, nou preferans se ki nou deal avek o pli vit posib pour ki sa pei i kapab rekonnet bann fot ki'n arive e ki nou kapab avanse avek bann meyer lenstitisyon e en meyer fason management nou pei a lavenir. Mon kontan pour mwan vwar ki bann Manm lo lot kote latab i finalman dakor pour zot soutenir sa travay ki nou, nou anvi fer. Mon krwar i enportan pour note sa e mon krwar ki menm si pou kontinyen annan serten rezistans, mazorite pep Seselwa in aksepte ki nou bezwen deal avek sa bann problenm. Nou bezwen fini fer sa bann lanket e nou bezwen avanse. Byensir ler mon tann Onorab Pillay pe koze, mon war li parler i vin avek bann largiman teknik ki ou a krwar enn ler sa bann largiman se pour retard sa lanket, rod bann leskiz pour nou pa fer keksoz, rod bann rezon akoz nou pa kapab avanse. E Onorab Pillay, mon'n les ou koze, zis les mwan koze silvouple. Ki mon santi i pa en keksoz ki bon pour nou deba. Nou pa devret annan okenn leskiz pour nou sey met retar dan okenn lanket ki pe ganny fer. Me selman mon ti a kontan dir o konmansman la ki sa lanket, sa lenvestigasyon ki nou pe demande ki ganny fer par Oditer Zeneral, e mon note pwen Onorab Hoareau ki pe sizere ki nou regard bann lezot lotorite ki kapab fer sa lanket. Me mon ti a kontan dir ki sa lanket, sa lenvestigasyon ki nou pe fer, ki nou swete i ganny fer, pa pou zanmen abouti, pa pou zanmen ariv lo en rezilta si Legzekitif pa pare pour donn en koudmen. E mon tris, e i tris pour mwan dir ki pour lemoman Legzekitif pa'n pare pour senserman, onnetman donn lanmen pour fer sa bann lanket arive, sa bann lenvestigasyon pran plas. Mon retourn en pti pe lo sa detrwa size ki'n ganny leve dan pli boner sa lannen e lannen pase. Par egzanp sa lanket lo sa 50 milyon dolar, i kler ki si Legzekitif, bann lotorite gouvernmantal Sesel ti anvi ki sa lanket i arive, ki zot ti fer lapel avek bann lotorite enternasyonal ki fer lanket dan sa bann ka frod e koripsyon, nou ti pou annan rapidman en solisyon. Me mon bann koleg lo lot kote latab, mon ti a kontan dir zot ki zot Gouvernman, zot Legzekitif pa pe on board dan sa bann keksoz, zot pe trenn lipye e zot pa pe fer sa ki zot responsabilite i devret ete. I pa normal, mwan mon dir, i pa normal ki Sef Legzekitif, Prezidan Faure, i lav son lanmen parey Pilat dan sa bann keksoz, an dizan ki i annan bann lenstitisyon ki kapab, ki'n ganny set up pour fer zisteman sa bann keksoz. I pa normal. En Prezidan Larepiblik i devret servi son lotorite si i believe dan sa ki nou pe fer pour li fer avanse sa bann keksoz. Mon a donn zot en legzanp. I annan plizyer lakonpannyen dan lemonn, plizyer lorganizasyon dan lemonn ki afilye avek bann lorganizasyon enternasyonal. E enn ki vin dan mon lespri deswit se Kroll, en lakonpannyen ki spesyalize dan investigate frod e koripsyon, ki baze Luxembourg, ki'n involve dan bann lanket lo Marcos, bann lanket dernyerman lo ansyen Premye Minis Malezi. I senp. E sa bann dimoun, e sa Premye Minis, i dan kaso la ozordi la, konman nou pe koze, i dan minot. Akoz nouvo gouvernman Malezi in demann led enternasyonal. In demande led enternasyonal. E zot in gannyen led enternasyonal pour zot kapab azir lo bann kont aletranze, lo bann kont dan bann paradi fiskal. E rezilta ozordi i la. Alors, avek respe, Onorab Pillay, silvouple, sa largiman ki nou lalwa pa permet ki nou annan konesans e ki nou kapab rod lenformasyon ki arive dan bann offshore jurisdiction, i pa korek, Onorab Pillay. Gouvernman i kapab fer li, e pli o lotorite pei i devret involve dan sa keksoz. Alors, Mr Speaker, mon ti a kontan dir ki apard koze, apard sa ki zot in dir bomaten, Onorab Pillay, Onorab Hoareau in dir, zot in deklar zot dezir, zot lentansyon pour war sa bann keksoz ganny pran aksyon avek. Sa pour lemoman, malerezman, i zis parol. Mwan, mon ti a kontan vwar aksyon. E mon rekonnet pour dir zot pa kapab pran aksyon. Zot ki la, zot pa kapab pran aksyon. Me mon swete ki sa ki zot in dir bomaten i ganny tande par Legzekitif e ki Legzekitif i pran aksyon. E nou konmans bouze dan sa direksyon. Akoz sityasyon i pa tenab pour pep Seselwa. E la mon vin spesifikman lo sa Mosyon. Mr Speaker, en propriyete, Fisherman's Cove Hotel, i ganny evalye 200 milyon roupi. Akoz COSPROH pe rod en loan pour li kapab fer renovasyon lotel, e sa loan i 29 milyon roupi ki, dapre mon lenformasyon, COSPROH i gannyen avek Nouvobanq pour fer renovasyon. E pour zot kapab ganny sa loan, zot deklare pour dir lotel i annan en valer 200 milyon roupi, ki konpri valer total later, bann building, lekipman, meb, fitting, e sa ki zot apel work in progress. E dan zot liv, sa i ganny en valer 200 milyon roupi. COSPROH i pret 29 milyon roupi avek Nouvobanq, i fer sa travay e i vann sa lotel zis apre pour 85 milyon roupi. En lotel ki'n ganny evalye 200 milyon par COSPROH li menm, zot depans 29 milyon lo la, e zot vann li 85 milyon. An realite, zot in vann li pour 56 milyon roupi. Mwan, Mr Speaker, mon pa en ekonomis, mon pa en matematisyen, mon pa en spesyalis dan accounting. Me selman, mon get sa trwa sif e mon war pour dir i annan keksoz ki mal ladan. E ki en byen ki pour lepep Seselwa in ganny vann en kar son valer ki i ti devret, ki ti'n ganny marke dan liv konman son vre valer. Kestyon ki nou demande alor se, eski in annan en relasyon ki pa etik ant bann dimoun ki ti pe manage sa byen lepep Seselwa e sa bann dimoun ki ti pe aste sa byen? Eski i annan en relasyon ant sa de dimoun? E larepons, Mr Speaker, se wi. E la deswit i en gro problenm. Akoz ou pa kapab, ler ou pe okip en byen gouvernman, ou menm ou benefisye personnelman ler en tranzaksyon i ganny fer. E nou konnen pour dir Fisherman's Cove Hotel ti ganny vann, parey mon'n dir, pour 85 milyon roupi. E bann direkter ki'n aparet, se bann menm direkter ki nou war zot dan Intelvision e ki nou konnen pour dir Msye Mukesh Valabhji, son lyen avek Intelvision i kler, e ki Msye Bill Grammy avek en lot msye, zot osi zot involve dan Intelvision. Mr Speaker, sa pour mwan i en problenm. E sa pour mwan i sifizanman pour demande ki en lanket i ganny fer. Mon pa'n akiz personn, selman mon'n nonm bann non e mon ti a kontan ki sa lanket ki ganny fer i swa demontre ki sa bann dimoun ki mon'n nonm zot non, zot ti inosan dan sa zafer, oubyen zot ti koupab. Ki in annan en move tranzaksyon, ki in annan en lack of ethics, in annan en failure dan management, dan ladministrasyon, sa lanket ki pou deside. Mwan mon pa la pour mwan montre ledwa e pour mwan dir lekel ki koupab, lekel ki pa koupab. Zisteman, Mr Speaker, se pour sa rezon ki mwan, ler Onorab Mondon ti eksprim son lentere pour met sa Mosyon devan Lasanble, mon ti personnelman, avek serten mon bann koleg isi lo sa kote latab, nou ti kontakte Registrar of Companies e Registrar, dan en fason tre kooperatif, in resevwar mon bann koleg ek mwan menm dan son bann biro e in met a dispozisyon otan bann files ki posib. I annan ki pa'n ti la, i annan ki'n pran letan pour li arive, i annan ki ti'n perdi me ki'n ganny retrouve a la dernyen minit. Me i annan ankor ki nou ti a kontan, ki mwan personnelman mon ti a kontan vwar. Alors mwan dan mon lanket, Mr Speaker, mon pa kapab dir pour dir mon konn tou keksoz. Mon pa konnen. Mon war bann keksoz ki drol. Mon war bann keksoz ki, dapre mon etik pour mwan personnelman, mon war bann keksoz ki mal. Me selman, me selman, mon napa lenformasyon. E mon pe demande ki Biro Oditer Zeneral i ed mwan, i ed nou, konman en Lasanble, i ed nou pour nou ariv dan fon sa problenm. Pour nou konn tou bann keksoz ki'n arive. Nou a gete taler, ler sa Mosyon i fini, si se Oditer Zeneral menm ki pou fer, me selman, konman en Lasanble, e mwan mon pa kanmi pour mwan dir avek bann oditer, mon pa konnen tou bann keksoz. Mon'n ganny en pe lenformasyon, me i annan keksoz ki manke, e mon pa konnen kote pour al rode, ki mannyer pour ganny sa keksoz. Alors mon pe fer demann avek en spesyalis ki pou fer sa travay pour nou. Me selman, mon ti a kontan zis sinyal Onorab Hoareau dan son refleksyon ki i pe fer lo eski Oditer Zeneral i legalman dan en pozisyon pour li entervenir lo sa lanket akoz disolisyon sa bann konpannyen. Mwan, mon ti a kontan dir ki dapre lenformasyon eksper ki mon'n gannyen, e mon ti a kontan dir ki i osi lopinyon bann o zofisye, serten o zofisye dan Registrar of Companies, ki disolisyon, likidasyon COSPROH pa'n ganny fer dan en fason legal. E ki sa i vedir ki i pa'n ganny likide. Par egzanp, ler bann dokiman likidasyon ti arive an Zen 2006, sa konpannyen pa ti ankor depoz son bann kont, son bann annual returns, son bann financial statements depi 2002. E dapre mon lenformasyon ki mwan mon'n gannyen, sa bann dokiman i still outstanding. Donk, i posib ki nou kapab argimante ki disolisyon pa'n konplete e ki nou kapab alors move dan sa direksyon. Me sa pa mwan ki pou dir. Sa, mon krwar Lasanble konman en lenstitisyon, i ava gete si sa sityasyon i ti'n devret anpes Registrar of Companies pou donn son laprouvasyon lo sa petisyon ki ti ganny depoze pou wind up sa konpannyen. Alors, Mr Speaker, mon ti a kontan a sa moman donn ankor enn de sif. Zis pou piblik konpran ki nou pe dir. Reef Hotel, en konpannyen ki ti pou COSPROH, ki bokou Seselwa dan mon zenerasyon e bann pli zenn ankor in vreman pas en bon pe letan laba e in en parti nou lavi. Reef Hotel i ganny konstri an 72, i ganny ouver, e la in kout 14 milyon roupi. I ganny vann 15 an apre, apepre 15 an apre, pour 10 milyon roupi. Mon'n mal dir la, non? Mon pa krwar mon'n mal dir. From 14 milyon roupi ki'n koute, apre i ganny vann 10 milyon roupi, setadir 2 milyon dolar, si ma memwar i bonn, kan dolar ti 5 roupi. Si sa i leka, parey mon dir toultan, si sa i leka, i annan en problenm. 15 an apre, en biznes pa kapab vo mwens ki i ti vo 15 an avan. Alors, mon konpran, i annan en largiman ki pe ganny fer, e la osi i annan en largiman teknik. Me selman mon pa anvi sa largiman teknik i vin anpes nou fer nou lanket. Largiman se, ti napa Tender Board sa lepok. Wi, ti napa Tender Board sa lepok. Me ti annan moralite. Ti devret annan moralite. Ti devret annan en fason fer. E si nou al rode, nou pou war pou dir ti annan prosedir ki gouvernman ti bezwen servi pou li dispoz, pou li vann en asset ki i pe tenir o non lepep Seselwa. Donk, sa i en dezyenm legzanp kot apre 15 an, en propriyete i ganny vann pli bon marse ki ler i ti ganny konstri. I fer de la. Nou konnen pou dir ti annan en skandal Litali avek konpannyen Parmalat, ki zot ti'n invest, zot ti'n aste pour 99 an, en lease 99 an, dan lakonpannyen Cote d'Or Lodge, Praslin. E dan zot liv, lanket ti montre sa lepok ki zot ti pey, ankor si ma memwar i bonn, zot ti pey 7.5 milyon dolar pour sa konpannyen, avek, mon krwar, Zil Sov Souri include ladan. Mon krwar, Ile Chauve Souris. Pou Vacanze. La kot ozordi i apel Vacanze. E me selman, me selman, ler bann Italyen ti fer lanket dan sa skandal, zot ti dekouver ki se pa 7.5 milyon dolar ki ti sorti dan kont Parmalat, me 12.3 milyon dolar. Alors, Mr Speaker, ankor enn fwa, mon pa pe akiz personn. Se bann Italyen sa. Mwan osi mon annan en pe disan Italyen. E mon konnen pou dir pa tou Italyen ki bann lanfandker. Sa problenm ti kapab ariv laba, me sa problenm ti kapab ariv lo sa tranzaksyon isi. Kestyon se, kote sa 4.3 milyon dolar an plis in ale? Se tou ki nou le konnen. Si personn pa'n pran, si okenn dimoun isi Sesel pa'n pran sa 4.3 milyon dolar, fair and good, nou move on. Me selman, ti ava enteresan, i ti ava enportan, konman nou bann zestyonner, bann managers larzan piblik, nou rod fason pour nou konnen kwa egzakteman ki'n arive. E laprev la i la, larzan ki'n antre. Eski in antre 7.5 milyon dolar pour Sesel? Sanmenm sa ki sipoze antre? OK. Ferm sa file, bouz lo en lot. Donk, sa i trwazyenm legzanp ki mon anvi dir zot, ki mon ti anvi met devan Lasanble pour montre pou dir sa mosyon i pa en mosyon parey bann avoka ankour ti kapab dekrir li konman frivolous, vexatious. Non, Onorab Hoareau? I pa koumsa. I en mosyon serye. I pa en mosyon ki la ki pou fer okenn witch-hunting, ki pou rod lipou kot napa lipou. Me i en mosyon ki i nou devwar konman en Lasanble pour nou deal avek e apre move on. An menm tan nou ava vwar, akoz sa ki pep Seselwa pa konnen, se ki avek sa tranzaksyon lo Fisherman's Cove, par egzanp, i annan plis ki sa ki'n arive. Avan ki Fisherman's Cove i ganny vann, Minis Finans i akord sa konpannyen anba Investment Promotion Act 1980. Non, sa in vin apre sa. Wi, non, non, byen, anba Investment Promotion Act 1994, i grant li en konsesyon taks e en sertifika pour, dapre mon lenformasyon, 20 an. En konsesyon pour 20 an. E sa ki enteresan, se ki sa konsesyon i lo business tax. Pa pey business tax. Parey Intelvision ti gannyen, e parey Onorab Afif in dir pli boner, ki'n permet sa lakonpannyen ki'n aste Fisherman's Cove fer biznes pandan 20 an san pey sa pei en sou taks. Be mon bann koleg, ki distans nou'n voyaze ant sa premye statement ki Onorab Afif in fer lo, mannyer i apele, Onward to Socialism, pour kot nou ete ozordi? Ki distans nou'n sa? Finalman, dan sa, mwan mon pres pare pour mwan dir ki mwan e bokou lezot dimoun ki ti, a en serten moman dan nou zenn laz, siport SPUP, wi, ti annan bann bon keksoz, bann bon prensip ki ti ganny met ater pour avanse. Be ki'n arive ek sa bann prensip? Ki'n arive? Onorab Arissol in dir ti pou pran ek bann ki annan tro bokou pour donn ek bann ki napa ditou. Robin Hood. La prezan ou pou pran ek bann ki napa pour donn sa bann ki annan deza? Ou pou pran ek bann malere pour donn? Non. Prezan zot rode akoz mwan mon'n sorti ladan? Konman en koleg, konman enn zot koleg, mon bezwen warn zot. Mon bezwen warn zot. Mon pa kapab fer parey Onorab Pillay, pran en marto, kraz sa revey. Les sa revey sonnen pour ki Onorab De Commarmond, Onorab Gill i a war pou dir, be leve dan sa sonmey! Sa ki bannla in dir nou, pa sa ki zot pe fer. Leve, reveye, les sa revey sonnen. O kontrer, pran sa marto, tap lo latet bann dimoun ki'n kas nou rev, ki'n kas nou prensip, ki'n kas sa bann polisi ki ti byen zoli, ki'n kraz revey. Onorab Pillay, ou pa kapab kraz revey, kraz sa sitar, sa gran gitar ki Prezidan ti pe zwe laba dan Lenn. Sa wi! Sa i danzere. Pa kraz sa revey ki pe lev nou dan nou sonmnanbil, ki pe dir nou, ki pe sonn en alarm. Se sa ki nou anvi fer nou. Nou anvi ki nou avans devan lo bann prensip ki nou pe respekte nou menm. Ki nou pe respekte. Mon krwar Onorab Gill ou dakor avek mwan lo la. Ou konpran? So, mwan mon, sorry, Onorab Speaker, mwan mon anvi zis fer la prezan en pti konklizyon politik pour mwan dir avek zot, la, napa lavi laba kot zot ete. Napa lavi! Zot in ganny anbete. Sorti! Pa rode kan mon'n sorti, mwan mon'n sorti depi boner mwan. Mwan lontan mon revey in sonnen mwan. So, i enportan, Mr Speaker, ki, mon pa konnen si zot pe al fer en lot konstitisyon, en lot parti. Mon swet zot bonn sans. Akoz mwan, mon believe dan miltiparti. Mon believe ki devret annan en bon lopozisyon, plizyer parti politik, ki nou demokrasi i devret vibran. E mon swete ki a lavenir, zot kapab vin sa lopozisyon responsab, determinen, parey nou, nou'n fer. Me selman la pour lemoman, silvouple, pa rod bann leskiz. Annou avanse. Akoz parey Onorab Hoareau in dir, si napa diferans ant eskobar e koripsyon, e mon dakor avek ou, Onorab Hoareau, i menm lefe, i menm domaz ki fer lo nou pei. Me ki mannyer nou pou deal avek koripsyon kan eskobar i ankor deor? Kot nou pa'n kapab deal avek eskobar. Se pour sa ki mwan mon dir, si napa en volonte politik, si napa en volonte dan Legzekitif, nou pa pou kapab avanse. Alors mwan, konman en manm sa Lasanble, e mon konkli la, Mr Speaker, mwan mon pou propoze, ler nou pou antre dan bann deba Bidze, ki nou envesti dan sa bann lanket. Nou envesti ladan. Nou donn mwayen. Nou ale nou rod komitman Legzekitif. Akoz en lenvestisman dan sa lanket 50 milyon dolar, i potansyelman en profi 45 milyon dolar. Menm si i kout nou 5 milyon dolar, i en profi 45 milyon dolar. I annan bann sif ki'n ganny mete devan nou taler. Bann gro gro propriyete, bann gro gro tower 13 letaz, bann 6 letaz, tousala. Be sa i vo en ta milyon dolar sa. Be si nou kapab ganny 45 ladan, annou invest pour nou ganny sa 45. Annou depans en pti larzan. E se la kot komitman Legzekitif i enportan. E zot komitman zot, mon krwar, e mon pou hold zot tou, zot parol ki zot in dir, ki zot komitman i 100 poursan. Alors zot ava siporte ler nou pou demande ki gouvernman i pare pour li invest, i pare pour li depanse, pour li kapab rekolte e pour nou kapab deal avek sa problenm, fini, e pour nou move on. Finalman, Mr Speaker, i byen, mon war pour dir nou pe avans dan en direksyon enteresan. Sa parti ki, mon pa konn son non la, akoz i pe al sanz son non, so kekfwa mon bezwen apel li sa parti. OK? Sa parti in dir pour dir zot pou fer komite etik pour fer sir ki bann dimoun ki pran bann responsabilite i ganny screen e fer sir pour dir ganny bon dimoun. Neseserman, nou osi nou fer sa nou. Nou osi nou fer. Nou napa en komite etik, me selman nou tou nou annan en pe etik. Mwan mon kestyon pour zot se, be bann ki anndan lo la, bann ki'n fini antre. Akoz sa komite, mannyer mon'n tande, se pour get bann ki pou antre. Be bann ki'n fini anndan la, ki pe asize lo sa de gro ban la, de kote la ti annan, mon'n war lo televizyon. Kot Onorab Pillay ti pe asiz dan la, Onorab Hoareau ti pe asiz en pe dan fon la, pe ekrir Konstitisyon. Bann ki'n fini antre, ki pou arive? Nou pa pou al get zot konmsi? Bann ki'n ganny 50 bout later, ki'n laba anndan trankil, pa pou redir zot konmsi en kou pour dir, be tyonbo en kou ou? Etik sa, nou bezwen koze, nou bezwen get en kou. Ou konpran? Se sa bann keksoz ki nou bezwen fer. E mwan, mon determinen pour mwan mars avek zot, mars avek pep Seselwa, fer sa ki neseser pour nou, parey mon'n dir, put these things to rest e konsantre lo konstri sa pei, ki sa responsabilite, avek lagras Bondye, si Bondye pitye i tonm lo nou, nou ava annan, nou ava'n fini balye salon ler nou pou antre. Nou pa pou pas nou letan pour nou rekontinyen get sa bann keksoz. So, annou, mon ed zot, avan ki zot poz lakle lo latab ronn, ed nou pas en balye dan lakaz, pas en balye, nou met keksoz prop, nou avanse e nou pei i benefisye. Mersi, Mr Speaker.